Wọ ka kari joma, gba kari joma, wọ ka kari joma, gba kari joma, pastor, wọ ka kari joma, gba kari joma, pastor, wọ ka kari joma, gba kari joma. Me vuẹ pastor wẹ, pastor, Itega vi Dennis, wọ vwọ kẹ ọmọ na doma mi ihwo rẹ ipastor nu yin mẹ gbare-e. Pastor, mẹvwẹ vi Itega vi Dennis, ihwo yena mi mu ẹkpo wian, eyi service mẹ, eyi helper mẹ, eyi serve mẹ, ọvo wian bi clear. Ikọni ti pastor ni si mi vughe Itega, ọ ne de hwe jazz band nu, ọ ne rhi dẹbono kọ jẹ ghwrẹ, ọ nẹ Itega da, ọ nẹ Dennis da nyẹ keyboard, ọ ne dẹbono ọ tobọ riẹn nẹ ihwo vwẹ ishọshi na, ọ nẹ aye hwe instrument, ọ nẹ aye instrumentalist. Ke me vuẹ nẹ emọ na ivẹ na eruọ, ka vwọ kpanu se pastor kẹdẹ kẹdẹ, ipastor mrẹ aye okpasa vuọvo-o. Na, aye ru ipastor bẹ aghare. Nonẹna na, wẹ nẹ Saturday, nonẹna ya set Holy Communion evun ishọshi. Ka vuẹ Itega vi Dennis, a nẹ aye gba set Holy Communion evun ishọshi. Ke me vuẹ pastor, pastor, ohwo nana vi Itega vi Dennis da set Holy Communion, me ka da rẹ. Ipastor nẹ me be da me jovwo, ọ ni sẹ mẹ vwo ishọshi na, ishọshi, ishọshi ọye. Itega vi Dennis kọ ya vwọ set Holy Communion nonẹna. Ihwo eri choir, emọ ihwo eri choir practice o, emọ ihwo eri choir practice. A set yẹ nu, Itega vi Dennis vwọ set yẹ, aye dẹ ka vwi codeine, aye vwi Tramadol, aye vwi CSP, aye vwi oyovi Holy Communion na. A vwọ set yẹ nu na, Itega kọ ra ẹrọ kọ vuẹ nẹ pastor, ọna vwerhe mamọ, ọ nẹ pastor davwọ, ka ku uko ọvo, ka kuo kẹ pastor. Ipastor vwọ davwọ, kọ ta nẹ ọna oyubu. Ko se choir master, choir master oya rhe, wa davwọ, ichoir master kọ davwọ, kọ vuẹ ihwo choir nẹ, choir wa yanrhe te emetẹ te ejobi, wa davwọ vwerhere, ọna okpemu, ọ nẹ ana mrẹ Holy Communion na vwẹ church dẹvo dẹvo, ọ nẹ erhi Ọghẹnẹ ka hra ọdẹ cha na. Ka kuo, ka kuo kẹ imeba, ichoir vi choir master, aye ejobi ke da re. Aye ejobi ke de ya, ke ya fu church fun ọ da ọdẹ cha nana. Imeba, ichoir master vi choir vi pastor, aye da ejobi nu na. Ihwo ejobi mu oda, a rhie uvu Kokori. A rhie uvu Kokori, ka yanrhe esivwi, ka yanrhe esivwi odo, odo, eya Kokori doriọ, eya jọ, ipastor ji si eya jọ. Wọ mrẹ ohwo ọ gọ Ọghẹnẹ ko esivwi eya jọ ga. A esivwi eya jọ na, e to vwẹ obonẹ na, ihwo ejobi mu oda no kpa rhe. Aye mu oda no kpa rhe, ka rhe Kokori, Kokori wọ rhere, Kokori wọ yanrhe, wọ yanrhe Kokori. A nyavwe pastor, ọ be ru pastor, a nyavwe Itega be ru Itega, a nyavwe Dennis ọ rorọ, a nyavwe choir master te ejobi, ọ ru aye yangha yangha, ọ ru ihwo ejobi. Itega te uwevwi na, Itega kọ nya iwun mu pastor kọre ni, de rha vwọ nyavwọ ro wẹ-ẹ. Ipa Itega na egbegbe ne, de pastor ruru, ipastor na Ọghẹnẹ. Aro be vwẹ ishọshi na, egba ishọshi ejobi ke Itega mẹ nyavwa, a nẹ ipastor na must get akọye oya no ru na. Ipastor bunu, ipastor she gbotọ, ọ viẹ kẹ Itega nẹ, Itega ya shọshi wo de koko kidia ẹdẹ nana. Ipastor nẹ Itega na ẹrọ vwere, e de da kọye wọ nyavwe gbara, ọ nyavwe, ọ nyavwe ọ ta guọghọ, ọ nyavwe se ejobi guọghọ, ọ nyavwe be vwẹ ishọshi guọghọ na, Itega. Ọ nẹ Itega gbe jovwo na, Itega vi pastor, uwevwi pastor, ọ vẹ Itega ke ikpleda vwo bi ishọshi. A nya ihwo kpo be vwẹ ishọshi na, pastor nẹ ka nya Itega hwe, Itega nẹ ka nya pastor hwe. Jọ da ru ẹkọ ivẹ, a be mrẹ ohwo nyo aye, Urhobo wa yanrhe nyo aye, wa yanrhe nyo aye Urhobo. Yẹ, aye ka nyavwe church, aye ka nyavwe church na ejobi guọghọ. Yẹ, aye bi ke vwi church na, a be ka mrẹ sa de ru church odẹ cha nana. Ifo ke odo ọye esivwi. Wọ je mrẹ asan ohwo ọ gọ Ọghẹnẹ kọ esivwi odo. Wọ nya esivwi odo nu na. E ji we pastor, me vuẹ wẹ jovwo, obo wọ mrẹ gba riọ etiẹ, wo ghworo.